Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy IX uff Pälzisch. Und jetzt geht's noch Burmecia. Boah, allein schon die Musik. Das is also das Heimatland von Freya. Hey Freya, komm schon, dummel dich. 5 Johr schon, seit ich mei Heimat verlosse hab. Doch in meine Träume konnt ich se nie vergesse. Kee Nacht, in der ich net von ihr geträumt hab. Ich bin der Helm. Ach, ich hab mich seit domols gewandelt. Und jetzt is die Zeit kumme, in der mei Fähigkeit als Dracheritterin auf die Probe gestellt wäre sollen. Ach, ich wer alles gewwe. Ich ach. Ich ach. Gut, dann lassen se losgehe. Burmecia, Reich des ewigen Regens. Ich find auch immer diese Subtitel sehr geil, diese Unterschrifte zu deine jeweilige Gebiete. Aber was? Moment, zu was zu tue bin ich imstande? Aber sich darüber den Kopf zu zerbreche, dafür is es jetzt zu spät. Boah, sehr episch hier generell. Aber ja, Burmecia is halt das Reich des ewigen Regens. Hier regent's andauernd, wie der Name schon sagt. Das wär, glaub ich, nix für mich. Ich mag Rege überhaupt net so als Wetterlage. Und? Der is auch schon kaputt. Mist. Und der do? Der lebt auch nimmi. Und du? Nee. Bei dem is auch nix mehr zu hole. Oh Mann. Huiuiuiui. Ein Flunderdrache. Klaue mer doch erscht mal. High Potion geklaut. Sehr schön. Vivi, attackier mal so und du frisch dann mal das Vieh. Feuerspuk. Uiuiui, das geht ja auf alle. Und zieht net grad schlecht ab. Okay, ansonschte haust du nochmal drauf und du ach nochmal. Und? Nom, nom, nom. Wo schwächer wäre. Nom. Okay, ich glaub, so allmählich dürfte der schwach genug sei. Flügel, das zieht auch gut ab. Gut, noch is er net kaputt. Aber so ein Drache is halt schon relativ stark. Und? Engelspeicher gelernt. Nom, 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 nom. Ja, so ein Blaumagier kann durchaus nützlich sei. Mir werden mal ein paar Technike von dem ausprobiere, wenn mer mal wieder an Gegner kommen, die sowieso schon besiegt wurden. Flunderdrache-Karte und High Potion hen mer noch kriegt. Dann können mer gleich wieder die ganze Truppe hier heile. Das is echt ätzend. Ohne Weißmagier is es super ätzend im Kampf. Oder generell unterwegs zu sei ohne Weißmagier is ätzend. Ach, ihr schon wieder. Schon wieder ihr, sag ich. Wirklich ein lästiges Pack, sag ich. Seid bereit zu sterben, sag ich. Seid bereit zu sterben, sag ich. Leider kann ich net im Kanon spreche. Töten. Ja, wie gesagt, leider kann ich die net gleichzeitig spreche. Da bräucht ich en Zwette dazu. Aber ich glaub, do wird sich eh kein Mensch freiwillig melde, um Son oder Zon zu spreche. Okay. Magier Typ A sind es wieder. Zelt geklaut. Hui, die hann aber ordentlich was. Ach ja, stimmt, die waren ja generell net genießbar. Da können mer ja auch mal probieren. Und können mol e bissel Blaumagie uff die wirken. Mach ich so en Blitz. Bitte, Freya. Dankeschön. Hat jetzt nämlich noch das bissel geheilt, was er gehabt hat. So, zack. Einer is kaputt. Der nächste is ach schon dran. Zack. Und du verwendest jetzt mal ein bissel Blaumagie. Hui, 12 MP kostet das. Kürbisfalle. Probier mer doch einfach mal aus. 12 MP. Muss relativ stark sei. Und? Platsch. Oh, das hat net so viel abgezoge. Müsst mer eventuell nochlese, was das bringt. So wird's gemacht. Und zwar wie Freya und net wie Quina das macht. Die erscht Blaumagier-Attack, die ich nehme, is natürlich wieder absolute Niete, wie hätt's ach annerscht sei kenne. Ihr seid ja immer noch net dot. Das wird der Generälin aber gar net gefalle, sag ich. Genau, wenn die erscht mal sauer is, dann habt ihr gar nix mehr zu lache, sag ich. Das wolle mer mal sehe. Anscheinend is Generälin Beatrix hier mit dabei un macht bei dem Überfall hier mit. Goldnadel hämmer ach noch kriegt. Schick, schick. Un do driwwe is ach noch was. Diese Rattenritterstatuen sin ach sehr geil. Potion erhalten, kann ich sehr gut gebrauche. Do komm ich leider net driwwer. So geht es aber net, sag ich. Also, do müsse mer uns was anneres eifalle losse, sag ich. Ja, aber was, frag ich? Ja, das is schon sehr, sehr nervig. Vor allem, wenn mer's mal selwer drin hat, dann is es umso ätzender. Nee. Deswege sollt mer sich das erscht gar net aagewöhne, das selwer zu sache, sag ich. Ih. Was hat's denn hier für welche? Hypnolisk, Kotz. Die schmecken aber bestimmt gut. Ah, Gemach war das. Okay. Goldnadel gibt's. Wenn er do noch steht, noch Freyas Attacke, dann probiere mer mal zu knuspern. Hör auf mich aazuzüngeln. Wenn hier einer züngelt, dann nur Quina. Oh, der steht jo nimmi. Okay. Dann mache mer das annerscht. Den kann er net knuspern, der hat jo nix kriegt. Genau, muss besser werre. Oh, ich glaub, das könnt den sogar schon... Ja, könnt den sogar schon kille. Do war der gute Vivi wohl etwas zu stark mit seinem Gletscherstock. So, Gemach hat er jetzt ach dafür schon gelernt. Un Goldnadel un Potion gibt's ach noch owwe druff. Sehr, sehr schön. Okay, ihr liebe Leut hier. Gemach hascht gelernt, das heißt, du könntest theoretisch en annere Hut trage. Das Xuthus Hut wird die Abwehr hochbringe, aber Zauberabwehr aber deutlich verschlechtern. Nee. Nee, nee, nee. Ups, do wollt ich hier. Genau, ich wollt die Trepp hoch. Aber hier in Burmecia scheint jetzt seit der Attacke wohl ach ziemlich viel ekliges Viehzeugs rumzuschwirre. Was sunscht net in der Stadt drin wär, wenn hier normale Zustände herrsche würden, wie ich denk. So, do is noch was. Huch. Das is eine Mimik. Oder Mimikry. Auf jeden Fall Mimik heißt das Ding. Irgendwas mit Mimik. Mimik oder Mimikry. Ja, do vorher hämmer nämlich nur Kart besesse. Hilfe rufen. So, so. Ih. Aber die kleine Knabe sin net so stark. Hussard Magus un Mimik. Okay, probiere mer die trotzdem aus. Oh, der hält doch e bissel mehr aus als gedacht, der Hussard Magus. Mir gehn aber auf den Mimik erscht mal los. Attackieren den un probieren... Ey! Ey! Der hat Quina gfresse. Un hat en irgendwie mit gelbe Bänder wieder rausgespuckt. Na, herzlichen Glückwunsch. Elixier wurde aus dem Inventar gestohlen. Mistkerl. Okay, der erschte is schon mal kaputt. Dann mache mer hier un klauen. Fressen. Ah, schon wieder Quina. Irgendwie hat das mit Quina. Dann probiere mer dich zu fresse, dann noch. So. Wenn er die ganze Tirade hier übersteht. Un er ruft wieder Hilfe. En High Potion hämmer geklaut. Oh, hat er net überlebt. Gut, gut. Kriegen mer unsern Elixier wieder zurück. Arsène Lupin, Level Up un wenn schon gelernt. Nee, aber dafür kriegen mer zwee Äther. Arsène Lupin hat er gelernt. Perfekt. Jetzt kann er nämlich hier Aurora trage un dann Organic. Sehr schön. Die nächscht Waff. Arsène Lupin is nämlich e unglaublich wichtige Fähigkeit, wie ich find. Federhut könnt er dann noch uffziehe. Ja. Wenn er dann Weihrauch gelernt hat. Das passt schon. Es werde Licht lernt das sowieso durch irgendwas. Kristallreif, hämmer nix Besseres. Götterspeise. Kristallschild. Bringt aa nix, ne? Kann mer theoretisch das Ding aa ablege, oder? Na, ich weeß jo net. Egal. So. Genau. Als nächschtes kummt dann Destra. Jetzt kann er erscht mol Auge auf dann als Kampf-Ability verwende. So, Vivi? Oder war das bei ihr? Ja, genau, sie hat vom Korallering alles gelernt. Dann passt das. Der Eisenhelm, was Besseres gibt's do eh net grad. Un hier hat se leider aa noch nix Besseres. Okay, gut. Do kumme mer net durch. Das heeßt, mir müssen hier den Durchgang durch. Un hier geht's aa wohie? Do kumme mer in das Stockwerk rei. Alla hopp. Do hämmer die Gemini-Stiefel. Was sin dann das für Dinger? Grad mol gucke, das könnten Accessoires sei. Ah, okay. Holzauge un HP plus 10 un Un tschüss. Was macht dann Holzauge? Ich glaub, das verhindert Attacke von hinne. Also, dass mer überrascht wird. Moment, ich guck grad mol noch. Holzauge. Hinterhalte im Kampf werden bei aktivierter Ability verhindert. Das is natürlich sehr praktisch. HP plus 10 kann er awwer net lerne. HP plus 10 kann er aa net lerne. Sie kann's lerne. Okay. Dann sollte sie definitiv HP plus 10 mitnemme. Weil wenn es aktiviert is, hat se 10 Prozent mehr Health Points, also Trefferpunkte. Is definitiv praktisch, sollte sie lerne. So, mir gehn aa hier bei ihre Abilities mol rei. Un machen stattdesse mol Weihrauch raus. Un HP plus 10 Prozent rei. Wie mer sieht, bringt das schon gewaltig was. Ich kann's jo gleich grad nochmol zeige. 581, 529. Also es bringt schon immens was. Dann könne mer awwer genauso gut hier nochmol groß Heile mache hier bei euch alle. Gut, dann sin mer auf 30 wieder. Mann, die Potions, die schlucken wie noch was. Aha. Do hämmer jetzt e Ebene unne dra was erschaffe. Das heeßt, nochmol emol außerum. So. Hier wieder runner. Hier wieder raus. Un do wieder runner. Un do wieder in de Seiteturm. So. Das ganz ohne Gegner. Dann könne mer jetzt nämlich hier über die klää Brück, die mer uns geschaffe hän, un finden hier eine Mimik, natürlich. Wär jo auch zu schä gewese, ne? Do kann awwer Zidane gleich mol was probiere. Ja, sei zusammegebastelte Dinger vom Schmied sehen natürlich schon ziemlich geil aus als Waffe. Wie Darth Maul auf Mittelalter. Okay, Zidane, mein lieber Freund. Du machst jetzt mol Augen auf. Auf alle geht das. Okay. Ach, is es dann Flucht oder was? Stimmt, das kann natürlich sein, dass es Flucht is. Überfallen. High Potion. Hey, Mistkerl. Augen auf. Ich glaub, das do flieht mer. Bin mer awwer net ganz sicher. Nö. Awwer offensichtlich wird mer dann fliehe. Mach den Hussard-Magus mol platt. Un außerdem will ich mol Eisra an dem ausprobiere. So, Quina is vergift. Okay, Augen auf hat jetzt net so besonders viel gebracht, awwer die coole Technike, die kummen später noch. Die lernt Zidane mit der Zeit. Er ruft wieder Hilfe. Awwer es kummt niemand. Jetzt kriegst du mol Eisra ab, mein Lieber. Un der Sprung dazu. Also selbst wenn du die ganze Rotze hier überlebst, un es war schon klar, Eisra is halt schon en sehr mächtiger Zauber auf unserm Level jetzt. Is das Stärkste, den mer parat hän. Wenn awwer jemand gege Eis immun is, tja, dann war's das. Eine Mimik-Karte gibt's awwer wenigstens dafür. Wunderbar, do is hier noch en Leicheraum. Schade. Die arme Burmezianer hier. Hier is noch e Modell von der Stadt. Un auf de Balkon gehe. Das könne mer jo mol mache, oder? So. Könne mer do rei? Do waren Zon un Son, der lebt noch. Ich bitte euch. Nimm die Glock, die unterm Bett liegt, geht zum Palast un retten de König. Glock, die unterm Bett liegt. Alla hopp, hier dann eventuell, oder? Hier muss wohl was sei. Unterm Bett nochgucke, ja. Protegas-Glocke erhalten. Hier hämmer noch was. Ein Äther. Okay. Ansunschte gibt's hier awwer nix mehr. Do könne mer jetzt wieder raus. Mir müssen dann nochmol emol ums ganze Quadrat wieder rumrenne. Ja, do owwe waren Zon un Son. Bleede Viecher. So, war hier net noch irgendwas? Nee. Okay, ich hab gedacht, ich hätt hier Ausrufezeiche gesehe. Gut, dann nochmol emol um de Block gerannt. Un wieder Gegnerberührung. Net schlecht. Dann geht's do wieder hoch. Ja, genau, die Kischt unne hab ich schon genumme. Geht's do rum un do muss ich durch. So. Die gefundene Glocke läuten. Die läuten wieder im Eiklang. Un jetzt is er wieder Staub. Eigentlich e elegantes System mit dene Glocke, wie ich find. Zidane. Hinter dere Trepp liegt der Königspalast. Awwer wenn ich seh, wie verwüscht die Stadt is, dann hab ich Angst zu sehe, was hinter dene Stufe erwart. Awwer hier aufzugewe wär falsch. Mir müssen rausfinne, wer hinter all dem steckt. Ich möcht auch wisse, wer die Kerle eigentlich sin, die mir so ähneln. Sieh, selbst unsern kleiner Freund is bereit, die Wohret gegenüber zu trete. De Wohret gegenüber zu trete. Mir gehen zusamme, Freya, oder? Mir gehen doch zusamme. Vivi, hascht du denn gar kä Angst, mein Lieber? Was dich hinter dere Trepp erwart, das könnt womöglich dei Lewe für immer verännere. Ja, womöglich schon, awwer ich mag wisse, was für en Mensch ich eigentlich bin. Oder ob ich überhaupt en Mensch bin. Vivi. Was babbelst denn du? Du siehst auf jeden Fall wie en menschliches Kind aus, bis auf die schwarz kugelförmig glatte Haut un die gelbe Knoppaache. Do kommt wer. Ah, das sin Burmezianer. Do is noch einer. Steckt ihr etwa unner einere Deck mit dene Schwarzmagier? Nee, mir hän mit dene überhaupt nix am Hut. Hältst du mich für blind? In deinem Rücke, is es etwa kenner von dere schwarze Brut? Ich gehör net zu dene. Ich hab noch nie jemand was geta. Außer die 1000 Monschter, die ich auf em Weg her gegrillt hab. Kann ich der's glaawe? Du kannst. Oh, Freya. Schon lang her, net wohr, Dan? Lang her. Du machst mer Spaß, wo um alles in de Welt hast du gesteckt? Doch dodefür hämmer jetzt kä Zeit. Die Schwarzmagier sin uns dicht uf de Ferse un auch ihr sollten besser von hier verschwinne. Was trödeln ihr so? Dummelt eich! Wo befindet sich eigentlich de Kenig? De Kenig? Den hab ich net gesehe. Für mich hat jetzt erscht mol mei Familie Vorrang. Freya, vergiss de Kenig. Gucken, dass ihr lebend rauskummen. Wenn ihr euch mit de Schwarzmagier anlegt, is es euer Todesurteel. Es is jo net jeder so schwach wie ihr. Für mich hat mei Heimat un mein König Vorrang. Mein Schicksal liegt hinter dene Stufe, net in de Flucht. Harte Worte. Also, loss mer Tate folge. Ja, jetzt kumme mer so allmählich Richtung Königspalascht. Do hinne liegt auch noch einer in der Eck. Na, armi Sau. Un noch e Feindberührung mit 'm Flunderdrache. Okay. Den könnt mer so noch attackiere. Freya, lass mal gut sei. Erscht mal so gucke, ob mer den fresse könn. Wenn ja, dann muss besser mache. Okay, dann mache mer's nur mit Freya noch. Feuerspuk. Ich hab irgendwie das Gefühl, ich müsst Quina wieder belewe. Ja. War irgendwie klar. Okay, aber wenigstens is das Vieh noch net tot. Also immerhin. Dann schmeiß mer noch e High Potion auf Quina. Un du kannst ja dann jetzt reiknuspere. Oh, Blitzra kann der. Das is net so gut. Gut, auf Freya. Okay, Quina hat's überlebt. Das is gut. Und? Oh, ungenießbar. Okay, na immerhin. Wisse mer so Bescheid. So, Weihrauch und Pestizid wurden gelernt und High Potion hämmer kriegt. Okay, Weihrauch und Pestizid. Weihrauch. Dann könnt der de Federhut uffziehe, der bringt wenigstens e bissel mehr Zauberabwehr und Wille. Und die Abwehr. Nee, komm, dann lass mer das Ding. Dann hat Freya noch was gehabt. Drachentöter lernt se immer noch. Es werde Licht. Pestizid, Tontauben. Was Besseres hämmer aber derzeit net parat. Und do is auch noch nix in Sicht. Okay. Dann sollt mer aber auf jeden Fall nochmal unser Leit heile. So. Und weiter geht's. Hier owwe is noch en Raum. Komm mer do rüber? Noch net derzeit, nee. Okay. Misse mer erscht unne was astelle. So. Lass uns schnell fliehe. Ich kann mich net bewege. Bring du dich in Sicherheit, bitte. Ja, uns so zu rette. Hascht du etwa der Eid vergesse, den mer uns vor Gizamaluke gewwe hän? Wie könnt ich das? Aber alles, was ich mir im Moment wünsche, is, dass du überlebst. Und zieh unser Nachwuchs so uff, dass ich stolz auf ihn sei kann. Nee. Ihr müsst raus aus Burmecia, schlagen eich noch Lindblum durch. Großherzog von Lindblum werd eich sicherlich net abweise. Aber die Schwarzmagier hän meim Mann übel zugericht, der kann sich nimmi bewege. Wie soll mer's denn bis noch Lindblum schaffe? Oh, oh, oh. Obacht! Ach du Scheiße. Boah, das war aber haarscharf. Du hast mich gerett, Mann. Danke. Liebster. Hey, seid ihr in Ordnung? Ja, grad nochmal mit 'm Lewe devugekumme. Hey, kennst du mich vielleicht stütze? Ich schaff's allee net. Selbstverständlich. Nochmals danke, Freund. Besuch uns mal, wenn unser Nachwuchs gebore is. Geht klar, ich free mich schon drauf. Okay. Die könne mer, glaub ich, dann später wirklich in Lindblum nochmal finde. Nee, do komme mer auch net drüber. Muss ich tatsächlich unne noch erscht was reiße. So. Was muss ich denn hier noch mache? Hier is Feier. Do komm ich auch net dran vorbei. Was war denn das dann nochmal hier? Ich weeß nimmi, was das do war. Do links kann ich auch net hoch. Dann muss es doch do owwe sei. Aber ich dät sage, das mache mer erscht morge. Bei Let's Play Final Fantasy IX uff Pälzisch. Also machen's gut und wir sehen uns dann morge wieder. Ah, hier geht's dann weiter. Eier Yankee.